Chin Connection le thlir ngaitu, duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni June ni 23, 2025, tlawngkan ni khat zan lam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuanmi pawl tla cu Chin ram buainak thu ih Salai Htet Ni ṭongkam, Tidim peng ah tlawngta 10000 tlunin fim an zir. Mindat ih zu le beer an kaihmi an urkang sak thluh. CDF Asho in ralhrang 41 an kai. Kum 28 sung ralhrang umnak Ṭhikapale camp an la fel. Malaysia feh ding Myanmar mi minung 41 an kai ti pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingin kan lo sawm. Chin ram buainak thu ih Salai Htet Ni ṭongkam. Chin ramkulh sungah hram bunin dothlennak sualtu CNF, CNA thupuangtu Salai Htet Ni cun Chin ramkulh sungah dothlennak sualtu karlak ih buainak le leiram hmunram thu ih buainak pawl cu thuneihnak latu ralhrang council kan cimit thluh hnuah le dothlennak kan sualmi kan ṭheh hnuah ṭha zetin cinfelnak tuah dingah ka sawm aw duh ngaingai a si. Dothlennak kan sual laifangah le ralhrang cimit thluh ding ih ralhrang doawknak kan fehpi laifangah mah le mah karlak ah anmai hmunram, kanmai hmunram, kanmai leiram, anmai leiram ti buai rero ding kan si lo. Chin dothlennak sualtu mah le mah karlak ih buainak tuah caan a si lo. Kannih dothlennak sualtu pawl ih kan tumtah bikmi cu ralhrang cimit ding hi a si sawn. Tuihsun ih tiang leiram hmunram cuh aw ih buai rero ding kan si lo. Dothlennak caan sungah nannih pawlkom hi lamah ra hlah ti vek ih ti aw ding khal kan si lo tiin CNF, CNA thupuangtu Salai Htet Ni cun a sim. Hi thu ah ramsung zinzoinak tuahtu pawlkom lam cun tuihsun ih tiang dothlennak kan sualmi kan thlir sal tikah buainak tete a rak suak tam zet. Chin ramkulh Matupi khuapi lak doawknak a rak suah ṭum ah zovek pawlkom pawl in zovek pawlkom pawl an do? Ralhrang do thei nawn lo dingin zovek pawlkom pawl an cangvai hmaisa sawn? Chin ramkulh Falam peng hi zovek ta a si? A sung ih um tualsung mipi pawl ta a si. Cui a sung ih um mipi pawl an zalen theinak dingah Falam peng sung ta zo in ralhrang a dawi tlan thluh? Falam peng cu khuitawk tiang a thleng? Falam ihsin Dokṭhek tiang Falam peng a si. Falam ihsin Ṭio tiang Falam peng a si. Cumi cu zovek pawlkom khal ih kan theih thluhmi a si. Cumi thei cingin zovek pawlkom pawl in buainak an tuah? Zo in hmunram a cuh, zo in Falam peng luhsuahnak a kham hmaisa sawn? Ṭha zet ih ruah a cu zet zo. Online par ṭongkam ih buainak cinfel dingmi thil a si nawn lo. Falam peng sungah tualsung mipi ih lungkim lomi ralthuam kai pawl hin theithiam aw in anmah tein an suah lo a si ahcun hi buainak le ṭongkam elawknak ihsin thisen a luang lo ding ti sim a theih nawn lo tiin ramsung zinzoinak pawlkom lam cun an sim. Tidim peng ah tlawngta 10000 tlunin fim an zir. Chin ramkulh Tidim peng sungah June a zarh thumnak tiang ih hmin cazin an pek dan vek a si le Tidim peng sung ih on theimi hramthawk fimzirnak tlawng 71 an ong thei ih cui hramthawk fimzirnak tlawng 71 sungah tlawngkaitu tlawngta nauhak minung 10345 an um. Tuvekin hramthawk tlawng an on theimi hi tlawngta nei nu le pa pawl dilngennak ruang ih fimzirnak tlawng an on theimi a si tiin Tidim tualsungmi pakhat cun a sim. Hmunram um ṭuanvo neitu pakhat cun tuihsun ih tiang hramthawk fimzirnak tlawng kan on theimi pawl hi tlawng 71 a si. Fimzirnak tlawng 71 ong thei dingah tlawngta nei nu le pa an thupi zet. Kilhimnak thu thawn pehpar aw in tlawngta nei innsang nu le pa pawl ih bomnak, dinpinak tel loin fimzirnak tlawng on thei timi hi a cang thei lomi a si. Hmunram um khua tlawngta nei nu le pa pawl in kilhimnak vekin fimzirnak tlawng ong ding ih a remcan lo ahcun tlawng on theimi tlawng pakhat khat ah zirhtu sia siama pawl in tlawngta pawl cu hmun khat ah ca an zirh kop. Curuangah tlawngta nei nu le pa pawl ih duhnak le dinpinak ruangah tuihsun ih tiang fimzirnak tlawng kan on theimi a si. Fimzirtu tlawng siaci siseh, zirhtu sia siama hrekkhat pawl cu ṭihternak le ṭongkam mawi lo zetzet an ṭongsammi khal a um nain Chin ramkulh Tidim khuapi sung ih fimzirnak tlawng hmuahhmuah an ong thei ih fimzirtu tlawngta pawl khal nitin in fim an zir thei rero lai tiin hmunram um ṭuanvo neitu pakhat cun Chin World Media ah a sim. Chin ramkulh sungah hram bunin a tak ih ralhrang do rerotu le khuapi panga la thei zotu Chin Brotherhood pawl cun Chin ramkulh Falam, Chin ramkulh Matupi, Chin ramkulh Mindat, Chin ramkulh Kanpetlet, Chin ramkulh Cindui khuapi pawl cu ralhrang council kut sungin felfai zetin an lak thei hnu ah anmai kilvennak hnuai an ret ṭheh zo. Tufangah Chin Brotherhood hmunram a simi Chin ramkulh Tidim khuapi sung ih ralhrang um hmunkhuarnak hmuahhmuah la dingah le khuapi lak doawknak fehpi dingin Chin Brotherhood pawl cun timtuahnak an nei rero zo ih tui 2025 kum sung ih khuapi lak doawknak an fehpi ding thu CB ṭuanvo neitu lam cun an sim. Mindat ih zu le beer an kaimi an urkangsak thluh. Chin ramkulh Mindat peng Sempuk hruaitu pawl kom pawl ih Public Police Department, Township Police pawl in Mindat peng sungih an khammi rittheih si, zu le beer pawl cu Mindat peng sungih hliakhlainak check gate ah an kai ih, cuih rittheih zu le beer pawl cu June 20 sun ah a neitu pawl hmaiah le tualsung mipi hmaiah an urkangsak thluh thu Mindat Township People Administration cun June 23 sun ah thusuahnak an tuah. Mindat peng Sempuk hruaitu pawl ih an simdan vek a si le meisa ih kan urkangsakmi zu le beer pawl ih cazin khal tarlangnak kan nei ih, Yoma tazik tel beer bu 25, Tapar tazik telmi beer bu 18, Grand Royal palang pathum le Kalanga pakhat, Whisky zu bu 14, Sui Ayat-tan tazik telmi liter khat bu kua, Lida zurang tazik telmi liter khat bu 12, Lida zurang tazik telmi a fate bu 105, Aman tazik telmi plastic bu khat le Sui tazik telmi bu fate 41 pawl cu meisa thawn kan urkangsak thluh tiin Mindat peng Sempuk hruaitu pawl kom lam cun an thusuahmi sungah an tarlang. Chin ramkulh Mindat khuapi tla cu a liamcia ni 21 December 2024 kum ah CDF Mindat telnak, Chin Brotherhood le ṭangkhawm mipi ralkap pawl in ralhrang kawngsil kut sungin Mindat khuapi an rak lak thei hnu ah Mindat peng ukhruainak khal Mindat peng Sempuk hruaitu pawl kom pawl cun tuihsun ni tiang an fehpi. Cuvekin Chin ramkulh Mindat le Matupi karlak ih motor lamzinpi cu ruah surin leilung a cim ih, cuih leilung le lungto cimmi remfel ding kan si ruangah June 21 ihsin June 28 sun tiang zohman hi pehtlaih awknak lamzin hmang hrih lo dingah mipi kan lo theihter duh a si tiin Mindat peng Sempuk hruaitu pawl kom lam cun thusuahnak an tuah. Chin ramkulh Mindat le Matupi lamzinpi cu ruah surin pehtlaih awknak lamzin pawl a cim ruangah Mindat Pa Ah Pha pawl kom cun a liamcia June 18 ihsin thawk JCB thawn lamzin an rem thok zo thu June 20 sun ah khan thusuahnak a rak tuah zo. Chin ramkulh Mindat le Matupi pehtlaih awknak lamzin siatmi pawl ṭha zet ih kan remfel theinak dingah caan karlak sung lamzin kan phihmi ah tualsung mipi zohman feh sukso hrih lo dingah theihternak kan lo nei duh ih, nan ti theinak zawn ciar ah bawmnak in pe ding khalin zaangfah dilngennak kan lo nei duh a si tiin Mindat peng Pa Ah Pha pawl kom cun June 23 zing lamah mipi an theihter sal. CDF Asho in ralhrang 41 an kai. Rakhine le Magway ramṭhen pehtlaih awknak An le Patan lamzinpi par ih Nayikan tlunlam ralkhamnak ralhrang kawngsil pawl ih umhmun khuarnak kem lak dovawknak sungah ralhrang minung 41 kan kai ngah a si tiin CDF Asho cun June 23 sun ah thusuahnak an tuah. CDF Asho ralthuam kai pawl in an simdan vek a si le Nayikan tlunlam ralkhamnak kempi cu kannih CDF Asho telin AA ralthuam kai pawl thawn luhcil ih ralhrang dovawknak kan fehpimi ah tuvekin ralhrang kan kai ngahmi a si. A tlun ih ralhrang kem lak dovawknak kan fehpimi ah ralhrang kawngsil pawl cun ralhrang thazaang an bet awk vekin ralhrang tlansuaktu khal an um. Kannih CDF Asho pawl in ralhrang dovawknak kan fehpimi ah June 4 ihsin June 20 sun tiang ralhrang minung 41 nung lai in kan kai ngah ih ralhrang minung pakhat khal kan thenfai ngah. A liamcia June 4 sun ah Nayikan tlunlam ralkhamnak kem ihsin suaktu ralhrang minung pathum pawl cu ralthuam meithal zun thum thawn kan rak kai ngah. Cuvekin a liamcia June 8 ihsin June 12 tiang ni nga sungah ralhrang minung 23 kan rak kai ngah lala. Hi ralhrang kan kai ngahmi hnen ihsin ralthuam meithal zun riat le cerek kan laksak ngah. Hi ralhrang kan kai ngahmi pawl hi ralhrang kawngsil pawl in lo thei lo ih ralkap hna an ṭuantermi pawl an si. Cuih tlunah June 12 ihsin June 14 sun tiangah tlunlam ralkhamnak kem kiang ih hmunram thenfainak kan tuahmi ah ralhrang minung 14 kan rak kai ngah. Cuih ralhrang minung 14 pawl hnen ihsin ralthuam meithal zun sarih le cerek hrekkhat khal kan rak laksak ngah. A liamcia June 20 sun khalah kannih dothlengnak sualtu mipi ralkap pawl in ralhrang kawngsil pawl ih tlunlam ralkhamnak kem kiang ih kilhimnak laksaktu kaking kem pakhat a simi Khunzu khua lamzin tek ih ralhrang kawngsil pawl umhmun khuarnak khal luhcil in kan rak do ih cumi ah ralhrang minung pakhat kan thenfai ngah ih nung lai minung pakhat kan rak kai ngah. A tlun ih ralhrang umhmun khuarnak kem lak dovawknak kan fehpimi ah kannih lam khal minung pakhat in hriamhma te nau a ngah ve. Nayikan tlunlam ralkhamnak kem ih um ralhrang kawngsil pawl cun ralthuam meithal thlah in mipi ralkap kut ih pe aw dingah nasa zetin kan forhfial rero a si. Nayikan tlunlam ralkhamnak kem thawn meter 2000 hrawng hlatnak ih um kaking kem pakhat a simi Tawa Daikung cu AA ralthuam kai pawl in a liamcia June ni 4 sun ah ralhrang kawngsil kut sungin felfai zetin a rak la thei. Ralhrang kawngsil pawl in Nayikan tlunlam ralkhamnak an sun ahcun AA ralthuam kai pawl in ralhrang kawngsil kut sungin an lak theimi An khuapi hmunram nortu an kham thluh thei ding. Ralhrang pawl cun Nayikan sung lo dingin a ngahmi lamzin hmuahhmuah an hmang. Kem an sun pang a si ahcun an fehnak lamzin an nei nawn lo ding. Kannih CDF Asho le AA ralthuam kai pawl in ralhrang kawngsil pawl ih umhmun khuarnak Nayikan tlunlam ralkhamnak kan domi ah Padam peng sung ih Artillery Command Headquarter number 905 ihsin ralhrang thazaang le ralthuam khal an bet aw. AA ralthuam kai telin rualvah thum le ralhrang kawngsil pawl cun linghnin a suah hnuah davawknak cawl dingin thusuahnak a rak tuah veve nain leilam ahcun nasa zetin an davo rero lai. Atu ni ralhrang davawknak kan fehpimi ah ralhrang kawngsil pawl cun raldonak vanzam thawn khalin bom in thlak vekin kannih khal dungsip loin ralhrang kan do rero a si tiin CDF Asho ralthuam kai lam cun an sim. Kum 28 sung ralhrang umnak Ṭhi Kapale kem an la fel. Thailand le Myanmar ramri pehtlaihawknak Yakhai peng, Kawkarik peng sungah kum 28 sung ralhrang kawngsil pawl umhmun khuarnak Ṭhi Kapale kem cu Karen National Liberation Army, KNLA le ṭangkhawm mipi ralkap pawl in ralhrang kawngsil kut sungin felfai zetin an lak thei thu June ni 23 sun ah thusuahnak an tuah. KNU pawl in sim dan vek a si le Thailand le Myanmar ramri pehtlaihawknak Ṭhi Kapale kem cu Karen National Liberation Army, KNLA, KNDO pawl ih hohanakin tualsung mipi kilhimtu ralkap PDF pawl in mizan June ni 22 ah ralhrang kawngsil kut sungin felfai tein a rak la thei. Thuneihnak latu ralhrang kawngsil pawl cu Mane Palo headquarter ihsin dung an sip hnu Ṭhi Kapale kem cu kum 1995 May thla ihsin thawk KNU headquarter thartonak ah a rak hmang nain kum hnih a kim hlan kum 1997 February thla ah khan ralhrang kawngsil pawl in a rak la thei sal. Asinain kum 28 a rei hnu 2025 kum June ni 22 ah a hlan ih kan rak neih zomi Ṭhi Kapale kem cu ralhrang kawngsil kut sungin felfai zetin kan la thei sal. Tufang ah ralhrang kawngsil pawl umhmun khuarnak Thailand le Myanmar ramri pehtlaihawknak ih ralhrang kawngsil pawl umhmun khuarnak cu dothlennak sualtu mipi ralkap pawl in ralhrang kawngsil kut sungin la thluh thei dingah nasa zetin ralhrang davawknak an fehpi ih tu ah atu ni ralhrang umhmun khuarnak hmuahhmuah lakah ralhrang kawngsil pawl hnen ihsin lak dingmi Ukarik Tha, Wo le Biuha Kung le Ṭhi Tele kem lawng a tang thlang tiin KNU lam cun an sim. Malaysia feh ding Myanmar mi minung 41 an kai. Malaysia ram sungah theihpinak le dansianak um lo ih feh tumtu Myanmar ram mi le sa minung 41 pawl cu Thailand ramri hmun pakhat ah Thailand ṭuanvo neitu pawl ih an kaih thu Thailand thuthang cun June ni 23 sun ah an phuang. Thuthang phuansuahnak hmunpi pakhat a simi Amarin TV ih an phuan dan vek a si le tuihsun June ni 23 zinglam nai 4 hrawngah Thailand ram Kanchanaburi, Thapha phun hmunram ah dansianak le theihpinak zianghman nei lotu Myanmar ram mi le sa minung 41 pawl cu Thailand thuneitu pawl in an kai. Thailand ram ṭuanvo neitu pawl in an kaihmi Malaysia ram feh tumtu sungah mipa minung 33 an tel ih minung pakhat ah ṭhaibat 55,000 ciar puaisa hnenah an pe. Cuih tlunah Thailand ram ṭuanvo neitu pawl in an kaihmi minung 41 sungah nunau minung pariat pawl cu Bangkok khuapi feh tumtu pawl an si ih minung pakhat ah ṭhaibat 15,000 ciar puaisa hnenah an pe. Tuvekin Myanmar ram mi le sa an kaih theinak hi hmunram um ṭuanvo neitu pawl in a hlan ihsin thuhla a rak thei ih June ni 22 zanlam ah Tha Kanat pengkomh number 4 khua ih Wat U Lum phungki tlawng ah Thailand ram ṭuanvo neitu pawl cun mawtaw cawl dingin a rak kham nain mawtaw cu cawl loin cak zetin a tlan. Asinain vansiat thlak zetin Khawei Niu tiva kiang ciar bek ih mawtaw a tan ruangah tuvek ih an kaih theimi a si. Thailand ram ṭuanvo neitu pawl ih an kaihmi Myanmar ram mi le sa minung 41 le mawtaw mawngtu pawl cu dan le dum vekin thubuai tuahsak dingah Phaphun palik kem ah an hruai. Thailand ram ṭuanvo neitu pawl ih an kaihmi Myanmar ram mi le sa pawl hi Yangon, Mawlamyine, Phakan ih umtu pawl an si ih an zate Myanmar le Thailand ramri pehtlaihawknak Sankhalburi ah hramlak lamzin ih fehtu pawl an si tiin thuthang phuansuahnak pakhat a simi Amarin TV cun an phuang. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate hnenah kan lungawi.